Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабасдасан радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб аварагас абулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Инналлагьа ла янзуру иля аджсадикум ва ла иля суварикум, валякин янзуру иля къулубикум». ХӀакълъунго дила ТӀадегӀанав Аллагь балагьуларила нужер чурхдузухъ, щив цинги загӀипав вугев, щив къуватав вугев, щив вицатав вугев балагьуларил Аллагь. Ва гьединго нужер суратазухъ щив берцинав вугев, щив сурарав вугев, гьелъухъги Аллагь балагьуларила. Аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Валякин янзуру иля къулубикум». Киниги Аллагь балагьул бакӀ, гьеб бугила нужер ракӀал, нужер ниятал, нужед гьабиз ракӀал бугеб жо Аллагьасда лъалила. Нужец доб кигӀан балъго нужедго жаниб ккун бугонанигиха. Ва гьединго нилъед лъала бокьараб квешаб жо гьабизехъин нилъед ракӀалда ккананиги, нилъер ният буго цо квеш жо гьабизе. Доле гъолъухъги нилъее наказание Аллагьасул букӀин рес буго, цинги къиямас къоялъха. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда абулеб буго: «Иза лтакъал муслимани бисайфайгьима», аварагас абулебха, кӀиго бусурманчи цоцазда данчӀванани, хунжруги росун, ай цоцалъ рагъуру кӀиго чиха. Аварагас абулеб буго: «Фалкъатилу вал макътулу финнар». Дов жинца чӀваравги, жив чӀваравги, кӀиялго гьел жужахӀалъур ругин абулу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Хадув абулев асхӀабас жинца абунила: «Я Расулаллагь, гьазал къатил, фама балул макътул». Гьав жинца чӀваравни вичӀчӀанила, дос чи чӀван вугел, дов жужахӀалъув инила. Гьав жив чӀварав, цинги гъов щайила. Аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Иннагьу кана хӀарисан гӀала къатли сахӀибигьи». Дусулги ният букӀанил дов цав чӀвайзха. Дусулги къасд, ният букӀару, доле доб жо бугила. Гьедин жо бугин, диналъ вацал, цинги нилъер ният, къасд лъикӀлъанани, нилъер гӀамалги лъикӀлъула, доле доб ният, къасд нилъер квешлъанани, доб гӀамалги квешлъул. Хадубги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис бицунеб буго Абу Гьурайрат асхӀабасдасан радияллагьу гӀангьуясдасан. Гьес абулеб буго: «Салатур ражули фи жамагӀатин тазиду гӀала салатигьи фи сукъигьи ва байтигьи бидгӀан ва гӀишрина даража». Чиясул дила жамагӀаталда бараб как, аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб, гьес базаралда бар как букӀа, рокъоб бар как букӀа, батӀалъи гьечӀо, гьелдас къоло хадув нухалъ цӀикӀкӀун даража щолел гьесин абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьелъул хӀакъалъулъ цинги тӀокӀабунги аварагас бицунеб буго, гьеб бугила нужер цонигияс каки чурул мехалъ берцинаб куцалъ какиги чуранани. Цинги дов чи машгидалдги вачӀанани, досул мурад-къасдги цохӀо как гурони гьечӀонаниха. Доле гъоб какалъ гурони дов къватӀивги вахъинавун гьечӀонани, доле додин дов вугонани какде вачӀар чи, гьес цониги гали лъуларила, илла руфигӀа лагьу бигьа даражатун. Гьелеб цо галиялдалъунцин гъуси даража борхулел Аллагьас. Ва гьединго абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Ва хӀутта гӀангьу бигьа хатӀиятун хӀатта ядхулал масжида». Гьев машгидав щвезегӀан доб щибаб гали рикӀкӀун даража борхуги, гъусу цо-цо мунагь чуругиги букӀунила. Дов машгидал жанив лъугьар мехалъги аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: гьев чи вугел какилъ вугев чи, какалъ дов додин ккун вугев гӀа мехалъха. Какалъидал гъов вачара, жеги какизаман щун гьечӀонаниги, дов какизаман щезан балагьун чӀун вугонаниги, дов вугел додин вугев чи. «Вал малаикату юсаллуна гӀала ахӀадикум ма дама фи мажлисигьи аллази салла фигьи». Гьединго аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: малаикзабацаги нужеде салат битӀун букӀунила нужер цонигиясде, гьеле гьеб мажлисалда дов даимлъараб гӀа мехалъ жинцаго как бар бакӀалъулъха. Какги бан дов чияс, как бан лъугӀинанги гъов чи гӀодов кӀунчӀун игӀтикафалъул мисалалъе, гьеб мехалъги малаикзабац гьесде салат битӀун букӀунила. Малаикзабац абулила: «Аллагьумма рхӀамгьу, Аллагьумма гъфир лагьу, Аллагьумма туб гӀалайгьи». Малаикзабац абулила: «Я БетӀеран Аллагь, мун гьесда гурхӀа, я БетӀеран Аллагь, дуца гьесул мунагьал чуре, я БетӀеран Аллагь, мун гьесде вуссайин», абун абулел малаикзабацха. КигӀан мехалъ доб абулеб? Дов чияс доб бакӀалъа цо чуруклъи гьабичӀан мехалъ, дов чияс цо къваригӀел гьечӀо бицин жубайчӀан мехалъ. Цинги доле доб къваригӀел гьечӀо доб буссар мехалъ, уже доб къотӀунги кколха. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда аварагас абулеб буго: «Инналлагьа катабал хӀасанати ва сайиат». ХӀакълъунго БетӀеран Аллагьас хъванила лъикӀлъабиги квешлъабигиха кӀиялго. «ثم بين ذلك». Цинги гьеб баянги гьабунила БетӀеран Аллагьасха. ЛъикӀлъиги буго, квешлъиги буго, кӀиябго баянги гьабулеб БетӀеран Аллагьас. Кинги гьабун? Щив чи вугониги, абулего, «فمن هم بحسنة فلم يعملها». Щив чи вугониги цо лъикӀаб гӀамал гьабизе ракӀалд ккун, амма гьабичӀо лъикӀаб гӀамал, кӀвечӀосда гьабизе. Аллагьас, дила, жиндаго аскӀо, «كتبها الله عنده حسنة كاملة». Цо камилаб лъикӀлъи гьабур гӀадин хъвалил Аллагьасда аскӀо. Гьединго абулего, гьев чияс цо лъикӀлъи гьабизин абун, цинги кӀварги гьабунани, ургъелги гьабунани, доб лъикӀлъиги гъос гьабунани, БетӀеран Аллагьас гьеб хъвалила 10 лъикӀлъилъун, гьединго 700-де, 700-дас жеги цӀикӀкӀун цӀикӀкӀинги гьабилин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «وإن هم بسيئة فلم يعملها». Щив чи вугониги цо квешаб гӀамал гьабизин абун ракӀалд ккана, амма гьабичӀо доб квешаб гӀамал. «كتبها الله عنده حسنة كاملة». ХӀисаб гьабе нужеца, гьабун цо квешаб гӀамал гьабизин абун ният буго цо чиясул, гьабичӀого тан дос доб квеш гӀамалха. Гьеб мехалъги Аллагьас, дила, цо камилаб лъикӀлъи хъвалил дов чиясеха. Хадубги абулего: «وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة». Амма пикруги гьабун, кӀварги гьабун, гьабизги гьабун квешаб гӀамал, цинги Аллагьас цо квешаб гӀамал хъвалил дов чиясеха. Нилъер лъалдиналъ, вацал, чанги гӀамал букӀуна, цо определённый гӀамал сабаблъун цо чи хвасарлъизе бегьулеха. Гьединго, наоборот, квеш гӀамалги букӀин рес буго. КигӀан цо нилъеца сан гьабичӀого тараб бугониги, доле гъоб сабаблъун нилъ цо балагьалъулъ кколе, нилъ, наоборот, цо банкроталд кколебха. Абу ГӀабдуррахӀман ГӀабдуллагь ибну ГӀамр ибну Хаттаб, ГӀабдуллагь ибну ГӀумар ибну Хаттаб, радияллагьу гӀангьума, жавха ГӀумарас цавасул вас. Радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагь, гьесдасан бицунаб буго, гьес абулего жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀанил абулевха. Аварагас абулеб буго, лъабго чи инав вукӀанила нужер цере рукӀарал гӀадамазул, бицунаб аварагасха. Цинги къасе мех щванила, къасе сордо бай заман щвар мехалъ, гьел цо нохъоял жанир лъугьанин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Хадуб гьезде тӀаде цо кьуруги бачӀун, цо мегӀералъул бекар кьуруги бачӀун, гьезие нух къанила гъоб нохъоял жаниха. Хадуб абулеб буго доз: «إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم». Хадусан абунила, нужер цониги чи хвасарлъизе гьечӀила гьале гьаб нохъоял жаниса, нужеца лъикӀал гӀамалаздалъун Аллагьасде гьарун гуронаниха. Аш нужер щивав цоясул, лъабасулго, лъабго чи вугелъулха. Нужерго цо лъикӀаб гӀамал гьоркьобги ккун гьарун гуронани, нуж гьанис хвасарлъизе гьечӀин абунха. Дов лъабазего цояс абунин абулего, я БетӀеран Аллагьин абулеб гъосха: «كان لي أبوان شيخان كبيران». Жиндир эбел-эмен рукӀанила кӀудиял, херал рукӀанил долха. «وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا». Гьас абул буго, жинца гьел кӀудиял херал эбел-инсудаса цере цониги чи гьавулароанила. Кидаго жинца первый место лъун рукӀар чагӀи гьел эбел-эмен ругин абунха. Жив, дила, цо къоялъин абулеб гьев чияс, жиндирго лъикӀаб гӀамал бицунев чи хав. Жив, дил, цо къоялъ рикӀкӀалъун дуегӀан анила, цо гъойтӀ балагьун, жиндир сах къо хванила, анш доб гъотӀол цо лъин гӀадин жо босун, доб эбел-инсуе гьекъез къасе бачӀе мукӀан руха. Доб жо балагьанил жинца, къоялъ балагьизги балагьун, добгун жо рокъов вачӀар мехалъ жинда эбел-эмен кьижун ратанил. Жинцин абул буго, гьезие гьеб тӀезги тӀун, анш доб стаканал жаниха. Гьел кьижунги ратун, жинди риханила дозда цебе жиндирго агьлу-хъизанги букӀинариха, лъимал, чӀужуги, дозие доб кьезе жинди бокьичӀила гьеб эбел-инсудаса цебеха. Ва гьединго абул буго: «فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما». Жив, дила, балагьун чӀанила кодо доб стаканги ккун, дов эбел-эмен рорчӀизегӀанин абул бугесха. Доле доб рогьел баккизегӀан лъималги рукӀанила зигардил жиндир хӀатӀа ахадха. Лъимазеги гӀадамасеги кьечӀого, дов эбел-эмен рорчӀизаризги кӀвечӀого балагьун чӀанин абул бугев чиясха. Цинги, дила, эбел-эмен радал рорчӀанила, доз жидейго доб бачӀараб гьекъежоги добги гьекъанила. Я БетӀеран Аллагьин абул бугев чияс: «إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة». Жинца гьале гьаб гьабураб гӀамал дуе гӀоло гьабун батанани, дуца гьале гьаб жал жиндилъ ругеб гьале гьаб жоялса жал хвасарарин абулеб бугес. Доб кьуруха дубегӀан гьабил жедедасин. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج». Цо дагьаб жо анила гъуб дубегӀан, амма къватӀир рахъин кӀолеб букӀинчӀил дуздахъа. Хадуб кӀиябилесги абунила, кӀиябилесги абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагьин, жиндир йикӀанила цо инсул вацасул ясха, яцгӀал йикӀанила, кутакалда жинди гӀадамазул бищун йокьулаанил дойха». ГӀадамазе, гьанчи бихьиназе руччаби кигӀан лъикӀ рокьулин абулеб досха, доле додин бищун лъикӀаб рокьи жиндир дулдехун букӀанила. Амма кин бугонаниги, дой жиндас нахъ чӀванчӀун йикӀанила, долъ жив нахъ чӀвалукӀанила. Хадуб абулеб буго, цо нухалъ дой унтар мехалъ, гъой жинхъе ячӀанила, дой ячӀун обращаться гьавур мехалъ жинца гъулъи кьунин абулеб буго гьаса, 120 динар, гьанчеб буха меседил монетаха. Щибиз доб, дой цингисан жинда разилъизе йикӀин мурадалдха, додин кьунил жинца доб дулъиха. Дой разилъанил дулдаха. Жинди ресги кканила, дулде аскок къайзха. Ва амма аскок къар мехалъин абулеб доса, кутакалда гъулде гӀагарлъар мехалъ, долъ жинди абунила: «Иттакъиллагьа ва ла тафуддал хатама илла бихӀакъи». Мун Аллагьасухъа хӀинкъин абунил долъ жинде, дуца баргъич цо бахъиз кколар бакӀалъ бахъугин абур магӀналда рагӀабиги абунила. Дос абулеб бу цингисан, жив дил дувас вуссанила, цинги бищунго гӀадамазул жинди йокьул чӀужу дой йикӀингун цадахъ, жинца гъуб кьураб меседил монетаби долги чӀорого дулъи танила, жинцаго кьур жоха, жинца гъуб Аллагьасе гӀол доб жоги танила. Хадуб дос абулуго: «Я БетӀеран Аллагь, ин кунту фагӀалту залика ибтигъаа важик, фафруж гӀанна ма нахӀну фигьи». Жинца гьел гьеб гӀамал дуй гӀоло гьабун батани, я БетӀеран Аллагь, гьале гьаб жал жиндилъ ругеб захӀмалъи дуца нижедаса дубегӀан гьабин абун, жал хвасарарин абун. Хадубги абулеб буго, цо дагьаб жо доб цай бачӀун букӀар кьуру дубегӀан анила. Лъабабил чиясги абулуг цингисан: «Я БетӀеран Аллагьин», абулу доса, доб жиндирго лъикӀаб гӀамал бицунаго, жинца дила ужраги кьун гӀадамал кколанил хӀалтӀизха. Жинца ккун рукӀанил гьедин цо чанго чи, киназего жинца ккол жоги кьун букӀанила цо чиясе хутӀизегӀан. Дов цо чиясги абулуго, жинца дусиги кьол букӀанил доб гъуси ккол жо, дос киниги доб босичӀго ун укӀанил дов нахъха, доб жинхъагоги тун босичӀго ун укӀанил довха. Хадуб дов дуси кьес кколеб доб боцӀи-маласан кутакалда гӀемерлъанил добха, баракатлъун гӀемерлъанил доб. БоцӀи-малги гъудалъун цӀикӀкӀанин абулеб гьав чиясха. Хадуб цо чанго сонасан, цо чанго заманалсан вачӀанил дов чи жинхъе аскове, досги абунила: «Я ГӀабдаллагь, адди илая аджри». Жиндир доб аджру, жиндир доб кьес кколеб гӀарац, боцӀи-малха, доб жо жинди кьен абунил дос цо чанго сон ун хадусан. Жинца гъусде абунила: «Дуца дуда бихьулщин жо, кинабго дуц босин», абунил жинца гъусде. Варанабиги рукӀанила, хӀайваналги рукӀанила, чахъабиги рукӀанила, лагъзалгицин рукӀанин абулеб бу. Дос абунил жинде цинги: «Жив махсарт ккоген», абунил досха жинде. Жинц гъусде абунила: «Махсарт мун ккол гьечӀо, дуца гьале гьаб босе, гьаб буго кинабго дур доб кьес ккол букӀар жоялсан гӀар жуха кинабго». Хадуб абулеб буго, дос доб кинабго босанила цебе къотӀун, щибго жоги течӀго дов инге анил дов чиха. Лъабабилесги абулу цинги: «Аллагьумма ин кунту фагӀалту залика ибтигъаа важик, фафруж гӀанна ма нахӀну фигьи». Гьале гьаб жоги жинца дуй гӀоло гьабун батанани, я БетӀеран Аллагь, дуца ниж жиндилъ ругеб гьале гьаб балагь, къорилъи дуца нижедаса нахъе босе, дуц жал гьалдас хвасарарин абунха. «Фанфараджати ссахрату фахараджу ямшуна». Хадуб абулеб буго, доб кьуру полностью цебесги анила, гьале гьал къватӀир рилълъанхъун дурас къватӀирги рачӀанила. Кинабго жо бу, диналъул вацал, щибиз бицун жо, нилъеца гьабулеб жо, бокьараб жо, доб Аллагьасе гӀололъун гьабурабги, цинги цо нилъерго мурад, нафсалъе гӀоло, цоязе гӀоло гьабур жоги, доб кӀиго батӀи-батӀияб жо букӀин нилъе лъайз букӀинха. Доб цо гӀадамазе гӀоло гьабун, рияъ гьабун гьабулеб жо, щибго пайда буй жо букӀунар долъулха, гӀицӀго нилъго сокайзари гурони гъолъу пайда нилъе щоларо. Ва амма гьале гьадин цо-цо гӀамал букӀуна, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабураб, доле доб сабаблъун нилъе хвасарлъиги жаниб бугебха. Аллагьас цинги гьелеб ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабизе, лъикӀаб гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги, квешалдаса Аллагьас рикӀкӀадги гьареги.